Kunjamäsipktasa? Arunak liyt'apxañäni. Hechos, capítulo 4, verso 1. Hechos 4:1. Pedrompi Juanampisti markankir jaqinakaruwa parlasipkäna. Akham parlañkamasti saduceonakaw jutapxäna, templo uñjirinakan jilïripampi, ukhamaraki saduceonakampi. Jupanakaxa colerasipxänwa Pedrompi Juanampixa jaqinakar akham yatichatapata: Jesusaxa jiwatat jaktatapaxa uñacht'ayistu jiwatat jaktañaxa utjatapa, sasa. Ukanak ist'asinsti, jupanakaruxa preso katuntapxäna, ukatsti carcelaruwa llawintapxi qhipürkama, niya jayp'utap laykusti. Ukampisa waljaniwa Diosan arunakapa ist'irinakaxa iyawsapxäna. Taqpach iyawsirinakasti, chachakamakïnwa, mä 5000. Qhipürusti Jerusalenanwa tantachasipxäna judionakar apnaqirinakampi, jilïrinakampi, ley yatichirinakampi. Ukankapxarakïnwa saduceonaka, Anás sata chacha jilïrimpi, Caifás, Juan, Alejandro, ukhamaraki taqi jilïri sacerdotenakan familiapampi. Ukatsti Pedrompiru Juanampiruwa irptanipxäna. Ukat jupanak taypina puriyanisinsti jiskt'apxänwa: Kuna munañanisa, jan ukaxa khitina sutiparusa jumanakax taqi akanak yatichaptaxa? Jichhürux domingowa. Nayax Dios pagartwa. Feriado urunakas utjarakïnwa. Waljaniw sarawayxapx. Walt'ataw jutaptax, kutx sarawapxarakipï. Nayaxa kusisitätwa, Dios pagarastwa. Wali askïnwa, coros ukakipkaraki wali sumäna. Markaru parlt'asasti. Ukanaka akankarakïnwa saduceonaka, Anás satak jilïri, Caifás, Juan, Alejandro, ukhamaraki taqi jilïr sacerdotenakaw familianakapampi. Kunasa wali askix ajayun jakasiñaxa. Tatituxa cruzana jiwawayi, kutsti jaktawarakiwa. Ukhamaw qillqatanxa, janiw khitis uk amuyt'añ puedkänti. Kunjamsma jiwat jaqix jaktaspa ukaxa, jupanakatakix wali mayjänwa. Biblia liyt'atan ukaxa, Tatituxa jiwat taypinakat jaktawatayna, sasinaw si. 4:1 kamsisa? Pedromp Juanampisti markankir jilïrinakaru, jaqinakaru parlasipkäna, akhama parlañkamasti saduceonakaxa jutapxänwa templo uñjirinakan jilïripampi, ukhamaraki saduceonakampi, jupanakasti colerasipxänwa Pedrompir Juanampiruxa, jaqinak ukhama yatichatapata. Yaqhipana jutapxi iglesiaru, iyawsañ tuqi jakirinakaxa. Ukat khitinakatï jan munapxi ukanakxa arknaqañ qallti. Kunats ukxarux jutixa, iyawsañaxa wali askiwa. Biblianak uñjat'tan ukaxa, jupanakaxa markar jutasinxa, ukaxa ukham parlañkamasti saduceonaka jutapxäna, templo uñjirinakan jilïripampi, ukhamaraki saduceonakampi, jupanakasti colerasipxänwa. Ukatsti, saduceonakaxa Tatituruwa jak'achasipxänxa, jisk'achapxäna, tuqipxäna, ukham. Ukatxa llawintapxänwa qhipürkama. Jayp'u qhipan ukham lurapxäna. Iyawsañ tuqinsti mä cristiano satäk uk jaqinsti, Tatitump chikt'atäw ukanakatakiw ukhama. Ukhama jiwasax Diospa cartan Tatitusarux, nax kunapachas jisk'akayät ukaxa, Corea markarux cristianox mantanjänwa, jisk'atpachwa nayaxa Bibliaxa liyawayta, iglesiararakta, uka obranakan nay irnaqayäta, Tatit Jesusaxa jaktataynawa. Ukax wali muspkañän nayatakixa. Tatitun ajayupax unuxtasïna. Kunas wali jan walikänxa, aka uraqinxa Diosax jakaskäna. Supayax ukhamaraki akankäna, Supayaxa. Waranqa, waranqa qhipa maranakanxa, khitinakatix Tatit Jesusar iyawsapki ukanakaruxa, jupaxa aksat uksat sallqañ munixa. Janiw nayraqataxa qalltanxa facilakpachänti. Ukatxa jan walinak parlapxäna. Jiwasax iglesiar sarkasaxa, mä jilaw juti. Ukatxa ukhamaw juk'at juk'atxa maynixa sarxaraski. Kunsa nayax sañ munpachatxa, Tatit Jesusax cruzana jiwana juchanakas layku, ukatpin nayax parlaraktxa. Jichhürunakanxa mä juk'ita jani tiempo utjkiti. Ukat juk'amp ist'askañäniwa. Yaqhipanakaxa. Yaqhipaxa ukhamaw mayjt'at jikxatasipxi, ukat qhiparuxa wali askïxarakiwa. Ukat nanakax sista, Tatit Jesusaxa juchanakas layku jiwatayna, ukat jiwasaruxa qhispiyt'awaxist, p'amp'achiwaxist juchanak sasan. Ukat nä kusistwa, ist'kiwkasa ukhamarakiw kusisiraki. Yaqhipanakasti maykuti, paykuti ist'apxi, ukat jani jutapkarakiti. Kunapachatixa Tatit Jesusar iyawsapxi ukaxa, ukatxa arunak ist'apxiw sapüru. Juch luratapatxa, Diosampixa janiw katuqatäpkiti sipi, arunakanxa. Ukat si taqini jucha luratapa laykusti, Diosampixa janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampisa Diosaxa jupana jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasar qhispiyarakistu. Nax wiñay t'aqhisiñar sarañaxänwa. Jupaxa qhispiyistuwa. Ukatxa nax wal kusista. Tatit Jesusaxa, jupaxa jaktawayiwa. Jisk'atpacha Tatiturux iyawsawaytxa. Jesusasti jiwas taypinkaskiwa. Nayaxa horas sanaqiriyäta. Ukhamapaskipansti, naxa pastoruruw tukt'awayxta, mä ministro evangelio jichhaxa, aka uraqpachana qhanañchasta arunakxa. Yaqhip jaqinakaxa, Tatit Jesusax kunjamar jaktanisti sapxiwa. Chiqansa kunapachatix nax iyawskta ukaxa, nayaxa wal, Tatit Jesusax jakaskiwa. Narux munasituwa. Nayaxa infierno sarañaxänwa, wiñay t'aqhisiñar, jupaxa cruzan jiwawayi. Juchanak q'alp p'amp'acht'awaxitu. Niw mä akaxa aliq parlakïkiti. Taqin jucha luratas laykuxa, nayaxa wiñay t'aqhisiñar sarañaxänwa. Tatit Jesucristox jiwas lanti jiwawayi, ukataxa p'amp'achiwaxistu juchanakasxa. Ukat ukanak nayax liyt'ta, ukanak ist'ta, ukaxa wal nayax ch'allxtayastxa. Janiw utjkitini maynis jan juch luririxa. Jiwasax infierno sarañasänwa, maldición katuqañasänwa. Tatit Jesusaxa juchanakas layku jiwawayi. Jupan waxt'awip tuqiw jiwasarux qhispiyawayistu. Jiwasaxa janiw juchanïxtanti. Narux perdont'awxituwa mayata, mayat waljata. Tatit Jesusax Diosawa. Tatitu Jesucristo wilap tuqixa, juchasxa p'amp'acht'awayxi, wilapampi jaraqt'awayxistu. Ukat jikxasa kantayatanwa. Janiw jiwasax ni qurimpi qullqimpis perdonataktanti. Tatitu Jesucristo santo, Tatit Jesús tuqi, wilap tuqi, jiwasaxa qhispiyasiñ katuqawaytanxa. Jall ukham sasawa jiwasaxa q'uchiyatanxa. Ukhamaw jiltaskayatanxa, ukat juk'amp lup'xtanxa. Nayax jan walt'añanaka tuqañaxanwa, Tatit Jesusaxa cruzana, jupaxa ch'akatataw jiwawayi, wilap wartasiwayi, naruxa taqi juchanakax q'umacht'awaxitu. Ukatxa jiwasanakax janiw uñjktanti, ukaxa waranqa, waranqa qhipa maranaka ukax pasawayi, qillqatan jiwasax ist'xtanxa. Janiw kunatix taqpach Biblian qillqatäk, janiw pantjatäkiti. Ukasti Tatitun chuymapawa. Jesucristowa juchasaxa p'amp'achataxi. Jichhaxa, mayaki utjixa. Kun lurañasa? Jiwasax iyawsañasawa. Iyawsañasawa Tatitusaru. Jisk'atsa jaqin uraqipata kakinak manq'irita, jaqin frutanakap manq'antirita, nayaxa infierno sarañaxänwa. Tatit Jesucristo jaraqt'awayxituwa, juchanakaxa cruzan jiwawayi. Qalltanxa, ukat juk'amp, juk'amp tiempo paskipanxa. Tatit Jesusaxa juchanakax p'amp'acht'awayxitu, nax wali juchaniyät, nax alaxpachar sariristwa. Ukaxa wal chuyma ch'allxtayasïna. Ukatxa nayaxa kusisitaw jikxatasiyätxa. Janiw ukx puedkayäti. Ukatxa Tatitur iyawsawaytxa, iglesiaru sarta, ukatsti, kunapachati tiempo utjkänxa, nayaxa arunak parlayäta, kunjamatsa jiwasax juchax p'amp'acht'atätan ukanaka, walja jaqinakawa, iglesiar sarasaxa, ukatxa wali juchararaw jupanakaxa, jutapxi iglesiaru, ukat jupanakaxa arunak ist'awasinxa, juchat p'amp'acht'ataw sarawayxapxi, ukatxa nayax chuymaxan kusisitätwa sapxi jupanakaxa. Jumanakaxan kusisitapkstaxa, Tatitumpi, a ver, amigunakamar parlxayt'amcha. Amiganakaru, kullakanakaru, kunapachatix juchararakayta, kunjamsa Tatitux jiwatayna juma lantixa, jumanakax t'aqhisiñ katuqaptaxa, Tatitux jucha p'amp'acht'awayistu, jupaw jiwas lanti t'aqhisiwayi, ukatxa juchanakas p'amp'acht'awayistu. Kunapachatix jiwkiy ukhaxa, ukatxa infiernoru sarap jaqinakax. Jiwasaxa juch lurtanwa. Ukatxa arunakan sistu jiwasaruxa, taqini jucha luratap laykusti, Diosampixa janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasaru qhispiyarakistu, sarakiw qillqatanxa. Tatituxa qillqatanx siwa. Uksupar jumax justo jaqixtawa situwa. Kunatsa. Nayax jisa juch luraskapuntwa. Kunapachatix Tatit Jesusax jiwawayki ukhaxa, naya lantiwa juchanakap p'amp'acht'awayxitu. Jani ukatxa infiernor sarañasax ukax wakt'xistu. Janiwa uñjtikunsa. Nayaxa wal Tatitu Dios pagata lurawipatxa. Nayaxa wali juchaniyatwa. Nayaxa juchararayat, jaqina frutanakap manq'suriyat ukanakata. Ukatxa, Tatit Jesusaxa cruzan jiwayatana, narux jaraqt'awayxituwa. Waljapiniw utji nayaxa Dios pagarañax Tatituruxa. Nayaxa orirista, Dios pagarirista, uka muntxa. Na arunakap qhanañcht'irista, ukatxa evangelista, pastora tukt'awayxtxa. Naxa 80 txa juk'amp jilanixtwa. Yaqhipaxa ukham 80 maranixa, jiwañanak lupxapx yaqhipax. Pero nayaxa arunak qhanañchañ munastxa, jisk'atpach ukhamayat. Jiwal jilt'atas 40, 50 ukhama jakapxix. Nayraxa uka mä 60 purix mä milagrjamanwa. Jichhürunakanxa wali sumaw ask'a, wali waynanakaw utjaski. 60, 70 wayna sipkiwa, naxa 80 marat jilanixtwa. Ukatxa aka oficina qhipaxan utjiwa mä cancha. Ukat jayp'thapxi ukaxa, ukatxa pelotampi anatt'apxta ukanxa, ukaxa wali kusisiñawa. Jaqinakaxa sutjasipxiw, pastoras, fútbol anatiti, kunatsa nayax anatañpïtkirista. Kunapachatix jumanakaxa awkistupxtaxa, deportxa practicapxañamawa. Anatt'apxañamawa. Jilanakaruw sistani kullakanakar parlkti. Jupanakaxa wali suma jikxatt'asipxaspa, sanitu janaqt'asipkaspa. Tatit Jesucristowa nan maldicionax katuqawayixa, cruzan ch'akkattaw jupax jiwawayi. Ukat nanakax wal Dios pagartan jiwasanakaxa. Awisaxa ukat arunak qhanañchkasaxa. Jaqinakax ist'apxi, yaqhipanakax jachapxaraki. Janiw ukaxa kunjamsa Tatitux cruzan jiwaway, t'aqisiway, ukat cruzan jiwaway, jiwas layku naya kunats, nayaxa nalant jumax jiwañamataki sasaw sapxi. Jumaxa naya lantiw jiwawaytaxa, juchaxat p'amp'acht'añatak. Ukatxa nanakax walpin ch'allaxtayasipchi, manakax Dios pagarapxaraksma, jach'añchapxaraksmawa. Janiraw jiwktanti, jani infierno sarktan, alaxpacharu sarkaraktanti, jakasktanwa. Jiwasaxa iyaw sañap saraskakiña nayraqatar. Utjiwa, alaxpachasa utjarakiwa, uka wiñay t'aqisiñ infiernos utjarakiwa. Nayaxa iyawsawaytaw Tatituru, y Dios pagararaktwa. Ukatawa, uka mä aka uraqin jakkasaxa, a veces amukt'araktanxa, lup'iraktan Tatitut, nan juchax laykupa jiwchix, kunjams jupax t'aqisiwaypacha sasaw jiwasax lup'tanxa. Qawqha wil sawartawaypacha sasina. Kunjams uka t'aqisiñanak awantawaypacha. Kunjams jupax t'aqisiwaypacha sañjama. A veces, nayaxa wal Dios pagar Tatit Jesusaruxa. Janiraw jiwkti. Janiraw alaxpacharu sarkti. Janiw Tatitux k'ariykiti. Alaxpachasa, wiñay t'aqisiñas utjarakiwa. Jan ukasti Tatituruki iyawsta. Biblia arunaxa iyawsta arunakaparu. Juchaxaxa jariqataxiwa, cruzana. Aka uraqin jakkasaxa nayaxa wal Dios pagarta Tatitusaruxa juchanakaxata. Naya lantiw jiwawayi. Dios pagartwa, jupaxa askinapiniw narux irpawayta iglesia taypiru. Kunapachatixa ukham lït'ktanxa. Ukham lït'as, juchaxaxa p'amp'achataxatani utjituw mä samaraña nayanxa. Janiraw alaxpachar todavía makatkti, aka tuksaruxa, ukatxa 50, ukham maranak paskipanxa, may pasirinakax, menos maranjamaki amuyasayat jichhaxa, 80 jila maranïxtwa. Jaqinakaxa nayrax jakapxänwa 60 marankamak, jichhaxa jila maranakipxi waynakisipkiwa. Jupanakax trukakipiway jakäwinakapaxa. Nayaxa katuqawaytwa qhispiyasiñxa. Aka uraqat sanas sarxäxa, Tatituw irpaskitu alaxpacha markaruxa. Alaxpachan qhapaq marka utji. Janiw Tatitux k'arïkiti. Kunapachatix alaxpachar purï ukhaxa, nax jacht'asisa, a veces lup'txa, ukatsti Dios pagaraw Tatit Jesusaruxa, waliki askipuniw na juchax layku jiwawaytaxa sasaw, jacht'asisa jupar Dios pagaräxa. Juchasa, juchas layku jupax jiwatayna. Jiwasaxa juchat p'amp'acht'atäxtanwa, juchararayätwa. Janiti Tatituxa nayaxa t'unjatañaxänwa, nayaxa juchat p'amp'achayasiñ katuqawaytwa Tatit Jesucristo tuqiwana qhispiyatätxa, ukatxa wal Dios pagartwa. Ukham tantachastan ukaxa, nayaxa aruna qhanañchasktwa. Ukatxa nanaka Tatitu wilap tuqi jiwasaxa perdonatätanxa. Ukatxa Dios pagaraña wakt'istuxa. Diosan yuqapaxa Jesucristo aka uraqir jutatayna, jiwasan juchanakas layku jupaxa, wilap watasiwaytan juchanakasatxa p'amp'acht'awayistuwa, ukata wal Dios pagartan Tatitusaru. Chiqansa, kawkhankaschi alaxpacha markax janiw yatkti. Aka qillqatanxa, janiw jaqina lakapan parlatäkit jan ukasti, Diosan arunakapawa. Ukanaw qillqataxa, jupax munistuwa. Jiwas lanti jupax jutatayna aka uraqiru. Cruzan ch'akkatataw jiwawayatayna. Janiw khitisa yaqhan juchap laykux jiwkaspati. Ukanakatxa wal Dios pagartanxa. Jupax jariqt'awayxistuwa taqi juchanakasata. Ukataw Dios pagartanxa. Jumanak taypinxa, khitis jan jucha p'amp'achat jikxataski. Jutapxam, nayaw Tatitun qhispiyasiñapat yaticht'äma. Kunjams jumanakax juchat p'amp'achayasip ukanak sapxäma. Jumanakax ist'ak ist'apxätaxa. Jumanakax, a ver, qhispiyasiñ katuqapxam. Jumaxa jiwat kut alaxarut sarasmaxa. Yaqhipax sapxi Tatit Jesusay jutpan asxarkti. Jupaxa k'ajkiriw jutani. Janiw yatipkiti ukat ukham parlapxi. Janiw uñt'apkarakis ukat ukham sapxi. Yaqhipanakax janiw iyawsañ munapkiti. Khitis ukham yatisaxa infierno sarañ munaspaxa. Alaxpacharu sarañ munaspaxa. Kunapachatix arunak qhanañchastan juk'at juk'at Tatitun wilapaw jiwasarux p'amp'acht'awayistu sistanwa. Ukatxa ukham parlxaytan jaqinakaruxa. Amtastanwa, Tatit Jesusata Dios pagartanwa. Tatit Jesusata janiw yukaspänxa. Janiw alaxpachar maynis ut sarkaspati. Jupaw apawayixa cruzana jiwasan juchanakasxa. Juchasaxa p'amp'achatäxtanwa. Tatituru jach'añchtan yupaycharaktan. Janir 10 maranïkayät ukhatpachaw Tatitur sarawaytxa. Jani sum awisax amtaskti. 7, 8 mara, ukhanakat nayax sarawayxtxa. Ukat Navidadan sararakiyä, natakix wali kusisiñänwa. T'ant'anak nanakarux churapxiritan, ukatxa nayax sarawayiritu. Ukhamaw jiltawayt nayax, nayaxa wali juchararayätwa, wali juchanak lurayätxa. Nayaxa wiñay t'aqhisiñar sarañaxa wakt'itäna. Ukatxa Biblia liyt'kipanxa, Biblia liyt'asaxa, nax jikxattwa. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti si. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, inach'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasaruxa qhispiyistu siwa. Ukataw aka arunakar iyawsasaxa, nayax sartxa. Ukataw nayaxa justificat jikxatt'ast jichhürunxa. Diosax sistuwa, jumanakax justüxaptawa. Jisa, juch lurawaytan, jan walinaka. Jaqin manzanaps manq'awaytan. Uka frutanaks manq'asaxa, k'arisiwaytan, jiwasaxa infiernor sarañasänwa. Tatitun waxt'awip tuqixa, juchanakasax p'amp'achataxtanwa. Janq'u khunutsa juk'amp janq'uxtanwa. Ukataw Tatiturux Dios pagartanxa. Juchaxa p'amp'acht'ataxtanwa. Q'umaxtan juchaxa. Ukatxa, qalltawaytanwa, evangelio arunakxa qhanañchtan. Ukax mä kimsüru, aruma, arunakxa qhanañchataxänxa. Uka wali suma uka tantachäwinakan jaqinakax katuqapxänwa. Jupanakax wali kusisitapxän, juchat p'amp'achataxtwa sapxänwa. Aka uraqinxa waljaniw janira juchat p'amp'achayasipkiti. Chiqansa. Uka jaqixa, ukaxa, wiñay t'aqhisiñaru sarawaychini, jall ukhamaw lup't'nayaxa. Tatitux jiwatayna juchanakaslayku, juchat p'amp'acht'awayxistuwa. Iglesiasanxa, waljaniw jaqixa, Tatit Jesucristo wilap tuqi jupanakax p'amp'achayasawap juchanakapxa. Janit ukha kunjamarakïspasti, kuna ratus jutaspa. Kunjamsa juchatxa jiwasaxa mistsnaxa. Tatit Jesusaw juchat p'amp'achayasnawa. Cruzan jiwawaytayna, taqi kuna lurawayi. Jiwasaxa iyawsañasaw ukaruxa. Ukatxa katuqañäni uka waxt'awxa. 80 jilanïxtan Corea markanxa. Jaqixa, 60 maranakapaki jakapxäna. Janiw 60-t pasir utjkänti, 50 iglesia sarapxänxa, wali jayamar sarapkaspa ukham, 40-n. Ukatxa jupanakax larusipxänwa. Ukatxa, jiwasanxa aka Corea markan wali suma manq'añanaka utji. Wali suma jakasipxi, janiw usuntapkiti. Ukat ejercicio luraraktan. 100 maranisa, wali suma sipkiwa. Ukat jaqinaka sapxiwa 140, 150-kam jakapxani sasin. Nayaxa, ay, chiqpachansa ukham jakirista, jall ukham sista. Jumanakax ñäkit jiwaxañ munapta, walja maranakach jakañ munaptaxa. Ukham jilïrkam jaksnax wali kusaspa, alaxpachar ukat sarawaxsna. Kunapachatix aka arunak uñjtanxa, janiw utjkitini maynis jan juch luririxa. Kuna kawkhankiti Diosanxa, Dios jakkixa, ukan janiw juchax utjkiti. Sitix ukan jucha utjaspa, janiw walïkaspati. Wali suma ch'ikiskamsa, janiw juchat p'amp'achaystu alaxpachar sarkasmati. Jan jumanakax sapxamti, nayax wali suma uñaqt'anïtwa, wali suma yatiñanïtwa sasirx sapkamti. Chiqpachansa, jumanakax janiw sarapkätati suma uñaqt'anitamatxa. Janiw ukax kuna lurañas utjkiti. Maynixa, jucha luratapatxa pagañapawa. Taqi t'aqhisiñaxa, jiwasax t'aqhisiñakaytan ukxa, Tatit Jesucristo katuqaway. Kuns jumanakax lurapxañamaxa, nax juch lurawayta. Nayaxa t'aqhisiñaxa wakt'itaspa. Nayax wiñay t'aqhisiñ katuqañaxänwa. Kunapach cruzan jiwatayna Tatituxa, taqi juchanakxa p'amp'achataxtxa. Janiw juchanïxti, juchatx p'amp'achataxtwa, jichhaxa q'umaxtwa. Jumanakax jutapxañama iglesiaruxa, arunak ist'añataki. Aka tukt'ayxatatxa, jutapxamaya, nayax jumanakampix parlt'awayäwa. Sapa mayniwa, jumanakax mayat mayat jutapxäta. Khitis jan katuqapktaxa, ukham tiempo pasakipkipanxa, jumax juchatxa p'amp'achayasismawa. Taqpach iglesiana, mana aka iglesian taqiriw katuqawayxapxa. Chas inasa primera vez jutasksta, jan juchat p'amp'achayasta, na yaticht'ämawa. Kunjam suma juchat p'amp'acht'ayasisma uk parlxayämaxa. Ukat nayaxa juchat p'amp'achayasipxam uk parltxa, nax wali kusisität uka parlataxatxa. Janiw jiwasaxa juchatxa p'amp'achayastani ni qurimpis qullqimpisa, ukax chhaqhirikiwa. Tatit Jesusawa, Diosawa, jupaxa mä cordero tuqiwa, jiwasax juchatxa p'amp'achayaswaytanaxa. Aka uraqir jutas Tatituxa, jiwasaruxa qhispiyawayistuwa juchanakata. Jupax jiwawayiwa. Wilap wartasiwayi. Tatit Jesusax jaktawayiwa, jichhax jakaskiwa. Tatit Jesusax cruzan jiwawayi, uka jiwawipampisti jiwasarux qhispiyawayistuwa, infiernot apaqawayistu. Wali t'aqhisiñ lugarat apsuwayistu. Amén. Tatit Jesusaxa, kunapachata jiwawayki cruzanxa, taqi juchanakaswa jiwasax apasiwayxi, jiwasax janq'u khunut suk'amp janq'uxtanwa. Ukataw Dios pagartan jiwasaxa. Tatitu jach'a ch'amaniwa. Janiw jupax engañkistuti. Supayax sallqxiwa. Janiw Diosax k'arikiti. Kunapachat supayax irnaqi ukaxa, ukat jaqinakaxa k'at'asiri utjaskiwa. Janiw jumanakaxa amuyt'apkasmati kunjams k'arisipx ukxa. K'arikiwa. Kunjamas Tatituxa cruzan jiwawayi. Taqi jaqinakana juchap lanti, jupax cruzan jiwawayi. Kunarus jiwasax iyawsañasaxa, jiwasaxa wiñay t'aqhisir sarañasänwa. Tatit Jesús jutasaxa, cruzan jiwawayi, juchatx p'amp'acht'awayxistuwa. Tatiturukiy iyawsañasaxa, alaxpacharux makhatsnawa. Ukhamaxay janicha. Jumanakaxa iyawsapxam Tatitu Jesusaru. Ukatxa juchanakat p'amp'acht'awayxistuxa, Tatitu jiwawayi, jiwasanak juchanakas laykuxa, jiwas lanti jiwawayi, ukarux iyawsapxam. Khitïskamsaya. Khitinakatix Tatitur iyawsapki ukanakaxa, juchatxa p'amp'acht'ayasxapxiwa. Wiñay waxt'awax katuqxapxiwa. Tatitu mä ch'amin churawayistu, alaxpacharux makhatsnawa. Kunapachat jisk'akayät ukaxa, nayax mä iglesia presbiteriana ukaruw sarayäta. Nayax ukat sapuniyät, nayaxa juchararätwa. Kunapachat ukar sarkayät ukaxa, Jesucriston sutiparxa orapxañäni, aka juchararätwa, jall ukhama oracionx lurapxäna. Nayax ukana qunt'asax kipkarak parlayäta. Ukat arunak liyt'xasaxa, taqini jucha luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti, sasina. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristox jiwasaruxa qhispiyarakistu. Jupaw taqpach juchanak apxarasiwayxatana. Juchatxa p'amp'achataxtanwa, jichhaxa q'umachataxtanwa, p'amp'achataxtan juchanakasatxa. Tatitun waxt'äwip tuqi. Tatituxa. Tatituxa q'umacht'awayxistuwa, p'amp'achawayxistuwa, ukat sawayarakistuwa, jumanakax justuxaptawa sasina, Diosan waxt'äwip tuqi. Jumanakaxa, nayaxa juchat p'amp'achayasiñat sinti qhanañchtxa. Khitinakatix janir juchana p'amp'achatäpkta jutapxam, nayaxa yaticht'ämaw, amuyt'ayarakïmaw, kunjam sumaxa juchat p'amp'achayasismas taqi ukanaka. Jichhürunakanx pastor sas utt'ayataxtwa. Ukatx juchat p'amp'acht'awayastxa, nayanx utjawaytu mä samaraña, mä kusisiña, nayaxa wali jaqinakampis ch'axwiriyäta. Ukat Tatitur nax makhatawaytaxa, chuymaxaxa trukakiptawayiwa. Jichhaxa, jumanakax Tatitur iyawsapxam. Tatituxa cruzan jiwawayi, taqi juchanakas p'amp'acht'awayistu, ukax qillqatawa. Jumanakax iyawsapxam Tatituru. Juchanakasaxa p'amp'achatäxiwa. Ukar iyawsañaxa, uka chuymasana Tatitur iyawstanxa. Amuyt'aptati, kunapachatix maldición katuqirist ukaxa. Tatit Jesusaxaya, nanx juchaxxa, cruzan jiwasaxa, jiwasar p'amp'acht'awayxistuxa, janq'u khunut suk'amp suma. Ukatxa, jiwasax jariqt'ataxtan, jiwasax alaxpachar sarsnat janicha. Janisay munkamxa, sarañasawa. Yaqhipanakax janina sarkiristi, sapsta inasa. Kunatakisna qhispiyasïx, sapsta. Janiw utjkiti maynis ukham parlirixa. Jumanakax ist'aptawa. Wali suma, jumanakatxa 50 jila maranakanïptawa. Qawqha maranakani utjapsta. Jumanakax juk'amp jila maranakaw jakapxäta. Mayniti usuntixa, ukatxa jiwxisa, utjarakiw ukanakax. Jumakiw yattax taqi kunsa. Jumax iyawsama Tatitusaru. Jumanakax pantjasipxäta ukaxa, janiw ukaxa jumanakar mayjt'ayañapäkiti. Jumanakax alaxpacharux sarapxätawa. Kunapachatix alaxpachankapxäta ukaxa, Tatit Jesucriston ajanup uñkatapxätaxa. Uñkatapxarakïta Pedro, Juan, jupanakarusa. Ukanxa, janiw ukanxa awkis taykas tuktanti. Yaqhipanakasti, aski walikipiniw jutaptax sistaniw. Occidentenxa kimsa, orienten ukhama, utjax yaqhipax parlapxarakixa. Jani yattan kunjam jikisiñan, kunar atuntañapis yatktanti. Kun yaqhipax ukhamakiw jiwi, ajayusaxa Tatit nayraqataru makhatxi. Juchat p'amp'acht'ayasiristi, alaxpacharuw makhatt'awayxani. Taqiw yattan uñt'asiraktanxa. Kunjamsa mayni juchat p'amp'achayasispax. Tatitumpix apanukutäpxiw khitinakatix. Taqin jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkit sixaya. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu sarakiwa. Jumanakax jucharaptan janicha, janixaya. Jumanakax sapta juchxay lurtx sasina. Tatitu Jesucriston wilap tuqiwa jariqatäxtanxa, juchasax p'amp'acht'atax, jupax jiwawayiw na lanti. Nax wilap tuqiw nayax juchat p'amp'achayasiwaytxa. Jiwasax katuqawaytanwa juchasat p'amp'achayasiñxa. Qullqis ni qurimpisa katuqtanti, Tatit Jesucristo santo tuqiwa. Wilap tuqi jiwasaxa katuqtan qhispiyasiñxa. Qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusawa juchanakat p'amp'acht'awit. Aleluya. Taqini juntuki jiwasaxa yupaycht'añäni, jach'añcht'añäni. Wilap tuqiw jiwasax qhispiyasiñ katuqtanxa. Taqi maynipiriw kant'apxañäni. Jani jiwasax katuqtanti qhispiyasiñ, ni qurimpis qullqimpisa, ukax chhaqhi tukusirikiwa. Jiwasax katuqt'awaytanwa, Tatitu mä Corderjamak katuyasiwayi. Qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesucristo tuqiwa, juchaxa Tatit Jesusax p'amp'acht'awayi. Aleluya, mayar tukt'asaki yupaychañäni, jach'añchañäni, wilap tuqiwa jiwasaxa katuqtanxa qhispiyasiñxa. Ukatxa, Tatit Jesusaxa aka uraqir jutkatayna ukhaxa, juchanakasxa p'amp'achawayiwa, wilap tuqi jiwasax qhispiyatätanxa, juchasaxa p'amp'acht'atäxtan, qhispiyatäxtanxa, ukham sasinaw sistanxa. Ukaw arunakanxa, jumanak taypinxa, juchanak luraptati, Tatituxa ukax cruzan jiwawayi, jiwasanakan juchas layku. Ukat jiwasaxa iyawsañasawa. Kunapachat iyawstan ukaxa, chiqasa juchxa lurawaytanwa. Tatit Jesusaxa juchanakas lantiwpa jiwawayi. Jichhasti q'uma, janq'u khunut juk'ampi tukt'ayawayxistu. Ukarux iyawsañasaw jiwasaxa. Jichhürunakanxa, jumanak taypinxa, akankasaxa, jani yaqhipax sapstinas wali juchararätwa. Jani ukhamak jumanakax qhiparapxamti, Tatitur iyawsapxam, jiwawayiw juchanakas lanti. Ukham qillqatanx six, jiwasaxa p'amp'achatäxtan juchanakasaxa. Tatitux jiwawayiwa cruzana, nayaxa janiw juk'ampi juchanïxti. Nayax p'amp'achatäxtwa. Kuna akat qhiparuxa juch luchiñanix Tatitun waxt'äw tuqitxa, jiwasax jariqatäxtan uka juchanakatxa, justificatäxtanwa, janiw jiwasaxa infierno sarksnati. Uka waxt'äw katuqtanxa. Uka himno cantanxa. Tatitu Corderon wilapa tuqi Tatitu Jesús, ukampi katuqtan qhispiyasiña, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusawa juchanakax p'amp'acht'awayitu. Mayar tukt'asak jiwasaxa yupaychañäni Diosaru, wilap tuqi jiwasax qhispiyasiñ katuqtanxa, qhispiyasiñxa. Kunjams jiwasax katuqtan qhispiyasiñxa, Tatitux jiwawayiwa jiwas lanti. Juchanakas lantiw jiwawayi. Uk yatisaxa, kunapachatix yattanxa, jiwasax katuqtanwa qhispiyasiñxa. Ukataw jiwasaxa jaksnaxa mä jakañxa, wali jach'a bendicionanak katuqasa. Nax jisk'atpachwa iglesiar saririyätxa. Ukatx jan walinaka luririyät, juchaniyätwa. Janiw naxa kunapachatixa wilap tuqiwa nayaxa katuqtxa qhispiyasiñxa. Ukat jan samaraña. Ukat nayax janiw ukxa amuyt'irikayät, janir yatkayät ukxa alaxpachar sarirista. Ukat jichhaxa yatiqawayxt, iyawsawayxt, jichhaxa anku jilïr jaqïxtu, Corea markan nayraxa. Maynitix 50 marakam jakänxa, wali sum jakix, ukataq maranak sapxänwa. Nayax ukham lup'irït 50 kam jakchixay, jall ukham lup'askiriyät nayrax. Nax wali kusisitätwa, nayrax jiwapxäna 40, 50. Walja jaqinakawa 70ni, 60ni jall ukhama. Kunas wali askixa, Tatit Jesucristo tuqiwa, juchanakasax p'amp'achatätanxa, uka iyawsañampi jakañasaxa, Tatit Jesusax juchanakas layku jupa jiwawayi, jiwasanxa uñantistu chuymanakasa. Janiw jupaxa, janiw p'amp'achisax jupaxa, ukhamakix jiwkiti, jiwasaruxa juchanakas p'amp'achañ layku jiwawayi, jumanakax iyawsapxam ukaruxa. Dios pagarapxam, wilap tuqiwa qhispiyasiñ katuqtanxa. Lurapxasmati, kunjamsa jumanakax q'ucht'aptaxa. T'aqarasaxa aka chuymasan paychasina t'aqhawayixa. Mä samarañ chuyma katuqawaytan, aka himnompixa yupaychtan wilap tuqiwa qhispiyasiñxa katuqawaytanxa. Redención, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusawa, juchanakasxa, juchasxa p'amp'acht'away. Aleluya. Taqini jiwasax mayar tukt'asak yupaychañän, jach'añchañän, wilap tuqiw nayaxa qhispiyatätxa. Khiti aka himnoxa qillqawaychi. Juchat p'amp'acht'awaysa ukataw qillqpachaxa. Ukat jichhürunakax q'uchusktanxa uka q'uchunakxa. Tatit Jesusaxa jiwawayiw juchanakas lanti. Taqi jumanakan juchanakam lantiw jiwawayi. Alaxpacharukiw jiwasax sarsnaxa. Iyawsaña tuqin jiwasanakaxa kusisit jakapxañäni. Taqi maynisa alaxpachar sarapxañäni. Alaxpachan jikxatsiñäni. Orienten, occidenten, utji kimsa punkunaka. Sur uksa tuqin jikxatsiñäni. Kunüruchini ukaxa. 80 jila maranïxtu. Naxa 70 sapxatan nax wali ancianoyäta. Ancianonakaxa, wali janq'u p'iqichi. Ukhamäxtanxaya. Inas jan jakxarakchiñäniti. Tatituxa alaxpachan uñt'ayistani. Jaqinakax jupa muyuntistani. Kunjams juchatxa p'amp'achatäxapxäna. Jumanakax sarapxamay alaxpacharu. Urapxañäni. Dios awkixa, Dios pagarapxsmawa. Nanakaxa t'aqhisipxañaxän juchanakaxatxa. Tatit Jesucristo wilap tuqiw nanakax p'amp'achatäpxtxa. Ukat Dios pagarapxsmawa. Akaru purt'anip jilanakaxa. Sapa mayniwa, juchanakapat p'amp'achayasapxi, juchanakapax p'amp'achatawa. Iyawsañ tuqin jakasipkta. Nanakax bendiciones katuqapxarakta. Tatit nayraqatan jikxatasiñ munapktxa. Taqi mayniwa alaxpachar sarañasaxa. Jiwasax katuqtanwa aka evangelio yatiqtanxa. Taqini khitinakatix ist'asax iyawsapxän, alaxpachar sarapxän. Tatit Jesús tuqikiw makhatañax utji. Janiw jiwas taypinxa utjkiti, kuna yaqhaxa, Jesucristo sapakiwa. Jesucriston sutipxaru. Amén. Dios pagara. Cultoxa tukt'awaxtan.